Vous êtes confiné ou fineuse ? Et sur Facebook, vous ne savez plus qui croire. Infox, intox ? In faux ou in vrai ? Alors, in va vous assister. In va vous désincaustiquer. Bien. Gérard, y a-t-il une nouvelle question d'un confiné ? Ou fineuse, Léon, ou fineuse. Oui, ou fineuse, ou fineuse, oui. Ah ! Ben, cha quét bien. Il y a justemint un émile qu'al vient de quère dins l'boîte à émiles. Ch'est un émile de Madame Martinache, Alfredine, d'Aulnoye-Aymeries. Bonjour à vous deux, mais surtout à Gérard. Je voudros savoir quoi et qu'est-ce au sujet que j'ai intindu dire qu'un nouviau traitemint américain étot fort efficace pour l'mécant virus. I m'reste un fond d'lessive Saint-Marc. Est-ce que vous pinsez que cha va faire l'affaire pour mi faire des perfusions ? Merci de m'répondre. Et félicitations à Gérard, que j'n'ai pas peur, tant s'bonne humeur alle est contagieuse. Eh ben, Alfredine, nous sommes in mesure de vous expliquer l'dallache. I faut prinde l'information avec méfiance. Et j'diros même plus, avec des pincettes à long manche. L'présidint des États-Unis, qui est à l'origine de l'déclaration, i est imprévisible. Imprévisible, cha veut dire qu'i a pas l'lumière dins tous les pièches. La recherche scientifique, ch'est pas vraimint sin domaine. Non, li, il est plutôt spécialisé dins les tweets. I tweete, i tweete, i tweete, à longueur ed journée. Alors, mi, j'dis que quiqu'un qui parle plus avec ses pouces qu'avec es bouque, forchémint, i a eu un bug, hein. Ch'est pas sérieux d'pinser qu'in pourrot s'faire des piqûres ed désinfectant. Eh, n'importe quoi. Et pourquoi pas avec du Viandox tant qu'on y est. Vous pinsez bien, Alfredine, qu'in ch'momint, tous les savants du monde, i cach'tent un r'mède pour el saloperie d'virus. Eh, j'ai même intindu dire qu'i n'avot un savant d'Marseille qui l'avot bien avinché sur l'sujet. Eh, Léon, un savant d'Marseille. Ch'est savant d'Marseille, ch'est rigolo, cha. Bref, Alfredine, pas d'emballemint. In cache, in cache, mais vous faijez pas d'bile, in va sûremint finir par trouver. Ouais, mais sauf qu'i faudrot s'dépêcher. Eh, mi j'dis, Donald, i devrot faire un essai. Hein, in sait jamais. Des essais ? Ouais, des essais. Avec du Canard WC. Non, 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 j'sais parce qu'i s'appelle Donald. Alors avec du Canard WC, Léon. Eh, Léon. I s'appelle Donald, alors mi j'dis des essais. Avec du Canard WC. Tais-te, Gérard, tais-te.